من زی بیگاہ شگو کو پسا جالک کن. ہاں، اے شنکا متکا، بورا سلیمانی چایا. پدا ہمیں نمونہ نام نورنڈی تو، ہمیں پدا جمال نورنڈی کے شمانی. من سیچا وش نبی، من ہی وش نبی، من شیرچا بھی دیے. نو، تو اگر پسا جالک بکتے نے، سارا گشما اشکے، نو بورا سلیمانی چایا. یہ جلدی کا چواں کو سب بگن گار ہیں. جلدی چاہ رہی. تو مرتے. نہیں لاپور. یا. جنہیں سی اچھا انتر کلام بجا. منا کلام بجا سی اچھا یا. شنکا درے گوز نیت کا مجبور ہو گئے، میں پسا جالک کا. بچا نمونہ. ما ترا نگو سی پسا جالک کا. اب من قرآن کی جالک کو ترا گو من جالک نکو. بلے جالک کو. مر قرآن کی جالک کو تو چاہ سی اچھا انگل کیا. تو جالک کو تو بڑا شروع. شنکا نمت کا بول. تو وارت کا ممت کی جالک کو تا. اب میرے چار نہ کو بڑا، چار پدا، نہ کو تو پدا چاری پسا. اب وہ چمی چن. تو پدا جالک کو. کجے بوس، کجے؟ اب کجے کو جالک کتا؟ ایسے من جالک کتا، ایسے کون ہے تو ایسے؟ پتہ نہ گندا. ایکا تو جالک کتا؟ ہاں. اڑے، مارتے بات، تو بولے، یہ تشتری نہیں تو کور ہے. تو ہمیں جالک کتا. لگو، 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 مار کے لگو کتا. مار ترے بابا چوکی. راجے بوسا جالک کرو. تشترن جالک کا تو تو نہ لگو، مگا. تو لگو، ہمیں سے ہاں، پر ترا ترا بجا کلام میں چوکی. مکر جاتے. مار کو مانا. مگر گھر کے پوسٹر بجناتی کو چوکی. بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ. مارو کو چیے. ابا جان. کوئی بلا کیا؟ چوکا ماتا. مار، مار. پدا جالک کا یا ادھر تشتر جالک کو چوکی. مگر تشتر کتا چی؟ کلام بجناتے. مارک بی مجا بمراتی. چوکا مارک بی. راتا برو تو پوزا جالک کا، شما تشتری جالک کتا. تشتری جالک کتا. مجا نہ گلام کتا مارک تو بمراتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گلیں راج ہر کجائے وشین منگیرہ باتے. یہ قصہ نمونہ پاسو جالگ. یہ قصہ عباس بلوچ ہے، کہ شمارا چو لگے ہوتے کمنٹس اللہ مارا بھی دیے. مارا بچارے، مارا ہمیں بڑا پسند بکنے کہ تاکہ میں تو کا شترین، شترین جان ما بی بی، ما شترین طریقے یا ما بیائیں شمیں خدمتا پیش بی. توجیل چینل کمنٹ بکنے، لائک بکنے، شیئر بکنے.